Shvngbe svng pàmvrá alvbán taq nø Our Lady of Fatima wa we. Fatima yv́ng Mari dvtánshì we dang svng dvtit dvlelv́m íe. 1917 nøng mèshvla 13 nì taq Bodugi bì Fatima myuq yv́ngø 10 nǿng mvlim í we Lucia, dvgø̀ nǿng mvlim í we Francisco, shvngøt nǿng mvlim í we Jacinta mà vyv̀ng roq dvgvp Maria nø shǿngtø̀ng mvdv̀mø brimbrím shór we rvmøt mvdv̀mø dvtánshìe. Wur vní pà mvzuqshì weí Rosary svng wur yv́ngø dvchungò dv̀ng yv̄ngshìe. Ngà nø muqlàng taq lvp kèní dì daqì we dv̀ng shø̀nò we. Weshvra yv́ng shvlá vrv̀m October shvlá 13 nì høq dìlv́m dvkvmò we. Angmaq svng júrøt kà tiqgùm gø cà nò we. Ya júrøt kà nø Rosary tiqtut rø dv̀ngí shø̀nò we vjúrøt kà íe. Marií nø cv̀mré shø̀m gǿ kaq svmi móngdàn bv́ngkà svng gø tá nàò we. Svmi móngdàn yv̀ng bǿà we cv̀mré shø̀m gǿ nø gvzà shvrèá mì. Luciaí nø angdè shì lúngì dvgvp muqlàng móngdàn góng lúne ma wa røt nò dvgvp íe wa vtánshìe. Jacintaí røt nò dvgvp gø íe dìlv́m íe wa vtánshìe. Franciscoí røt nò dvgvp nà nø Rosary mvme rø ràe wa shø̀nò nø kà mò we. Franciscoí nø we rvtø̀ taq kèní Rosary vshvt tut dvgø̀ tut rø yv̀ngà. Yalòng shø̀ngrv̀n nø tiqni mèpvng tiqni vshérá mì mèpvng September shvlá 13 nì taq nø vsvng shvngbe shø̀mmun dv́ngte mvngúshì yv̀ngì. October shvlá 13 nì taq nø vsvng shvngøt mùn dvkúmshì ràì. Jacinta nø cv̀mré dvgvp 1920 nǿng January shvlá taq gvrayí ang lvpat vtvng yv̀ngà. Francisco kaq nø 1919 nøng April shvlá taq gvrayí vtvng yv̀ngà. Angní nv̀mkaq svng cv̀mré lvpat taq kèní golv́m dv̀ng dvkvm yv̀ngà. Lucia svng nø rvgaq mvdv̀m tiqdvgvp vl nø Mari angdè mvcø̀n nvrø̀m svng vpú shvringlv́m vshǿr dvzv́r yv̀ngà. Wemèpvng Lucia nø gv̀mlaq gái mvmaq jùng svng dì nø sista tiqmè í yv̀ngì. Marií nø Lucia svng rvgaq tø̀m taq bùnbung lv́m dv̀ngrì dvpvt vjúrøt dvzv́rò taq sórí vpnúng tvlè dvzv́r yv̀ngà. Tá bǿshà we ya mvbø̀n rì nø Mari dvtánshì yv́ng kèní dvkv́m we døngman we mvbø̀n rì íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tø̀l taq tashìnøng we vnv̀m chv̀ngrì nvng Holy Childhood cv̀mrérì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø lòng laq tuq daq.